Chola puchi ja 24 manu lini etani chi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Sikkim ma Indian Army machi azage chopahi ge mache yumba ma phabui maho sibada ahoga. Yanu maola puhane Indian Army machi Sikkim Scouts ma Lieutenant jemo 23 nu Shashank Tiwari me chine patrolling chiya geba ehe ayo ahega maho chopahi Stephan Subba me dophe nache ambane mache doba do phabu dane Lieutenant Tiwari ne Naik Pukar Katel me dola me gajane Subba he phabu ga bachi me Lieutenant Tiwari he machi me yumba ne abe 30 mile pahu ane achi itu chigana da la hoga. Prime Minister Narendra Modi me ona ma Delhi mane bihu lina ba NITI Aayog chi Governing Council meeting chi nega ma state done Union Territory ati machi Chief Minister anambo done Lieutenant Governor anambo, NITI Aayog machi Chief Executive Officer done member anambo me imbega muda ahoga. Atika development thopu chipo chichaga meeting ma Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath, Himachal Pradesh Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu, Tamil Nadu Chief Minister M K Stalin, Madhya Pradesh Chief Minister Mohan Yadav done Chhattisgarh Chief Minister Vishnu Deo Sai laprage Chief Minister anambo me imbega muda la hoga. Atikani me andoga maho civil imu bue thopu chipo United Nations Security Council mane chichaga ma India machi UN Security Council ma ishi gaba ambassador chichiga Parvathaneni Harish me chichambega maho Pakistan elaga ne Pakistan me libacha asunu aluba India ma army ya ahetaga da lagachi. Libacha Operation Sindoor hugama ne India me masegala army ya ambo muguma Pakistan machi government ajapuya nambo, Pakistan police done Pakistan army machi ajapuya nambo me mondega dane ambassador me laogachi. Pakistan machi civilian aircraft me abe thala puchi ja 23 machi niliba India machi adi lichiga minao dane Civil Aviation Ministry me lategala dane Union Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu me ona ma Delhi mane la hogachi. Siang Upper Multipurpose Project aji teo gabane survey athusu pagam bana wachi pua Siang District Pangkang Kumku atiko chime Arunachal Pradesh Government go MoU ambo atiga bada ahoga. Buni Boleng atiko ne ali ambo atiga meeting ma Panchayati Raj Minister Ojing Tasing, Hydropower Joint Secretary Hage Lailang, Hydropower Chief Engineer Atek Miyu, Arunachal Pradesh BJP General Secretary Nalong Mize, Pangkang atiko chi leader kani, Taba Tamut ne Baking Tali aidone Siang District machi DC P N Thungon me giga bada ahoga. Amaho echa project aji teo gabane survey athusu jimna ne geko atikachi imu me khoga ne survey athusu no gabane Siang machi chi thuma center machi chopahi nambo ahi jimna la oga da ahoga. Juna ahitoma lage Arunachal Pradesh bu prando 21 state ma khya praga da ne inu 2023-24 machinu ke bane Union Statistics tone Programme Implementation Ministry chi report ajo ma me yonga bada ahoga. Mizoram machi peyando 98% imu me juna asa e bama ho ayando ma Kerala machi 96% imu me juna asa e bada ne report ajo ma yoga. Ama ho chando juna asa ga atima lage Andhra Pradesh machi 66% aidone Rajasthan machi 69% imu me juna asa e bada la hoga. Aya ta chika chi kisa state alabama Mizoram pa Nagaland machi 95%, Meghalaya machi 94%, Tripura machi 93, Manipur machi 92, Assam machi 87% aidone Arunachal Pradesh ne Sikkim machi 84 ta percent imu me juna asa bada la hoga. Vote haya aro program koko mane Election Commission ne vote hamu igu amuku mobile phone akhamonde ajite hanga oda la hoga ne inu 1951 machino chi Representation of People's Act tone inu 1961 machino chi Conduct of Election Rules achuko komane ali la tega chida la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho ali ma on dobane ene athuya keba jita jiga ba.